Aski urukipan taqinitaki. Aski urukipanay, yatichiri. Aski urukipanay, yatichiri. Yatichiri. Aski urukipanay, yatichiri. Waliki. ¿Jamastas, yatichiri? Waliki, qalltañani. Yatichiri, con María Luisa, yatichiri. Waliki, Verito, ¿no? Sí, yatichiri. Waliki, María Luisa, ¿akanktati? Sí, está aquí. Waliki, qallantapxam. Aski urukipan, kullaka Verito. Aski urukipanay, kullakita María Luisa. ¿Kunjamastasa? Walikisa, kullakita. ¿Jumasti? Jumaru ukhamaraki waliskistiwa. ¿Jumas kawkitatasa, kullakita? Nayax Tarijatawa. ¿Jumasti? Nayax La Paz markatatwa. ¿Kunjama markamax, kullakita? Ay, jisa, kullakita. Markaxa jiwawa, jiwakiw, panqaranaka walja, pacha kullanakas, kukunakas, uvasan luraji vino, singani, kullakita. Punchawi machaqa mara, anata jiwasanaraki wali tunkuna kirkatan erke, caja, violín, kullakita. Ukhama wali jiwakiwa markama. Mä uru jutaw uñantiri markamaru, kullakita. Jutamay, kullakita. Jumasti, ¿juma markama kunjamak? Naya markama wali jiwakiwa, ukhamaraki anchita wali thayaw sarti, kullakita. Kullakita, kullakita, juma ¿Saice phayaña yattati? Jisa, kullakita, saicewa waka aychanampi, arrozampi, ulluku, siwillampi, ch'uqiñampi, janq'u ch'uñu phutimpi, wila wayk'ampi, fideowa ensalampi phayaña, kullakita. ¿Jumasti? Nayax yati fricasé, naya yati phayaña, ya kullakita, khuchi aychampi, phutimpi, tunqumpi, wayk'ampi, kullakita. Nayax wali suma phayt'wa fricasé, kullakita. Ay, muxsa, kullakita, suma manq'a. ¿Jumax kuna luriritasa? Nayax ch'ukuritwa, kullakita, polleranaka, manqhanchanaka, chamarranaka, blusanaka, kullakita. ¿Jumasti? Nayax qulliritwa, kullakita, bioquímica farmacéutica, kullakita, irnaqiritwa. Ay, waliki, kullakita. Más, kullakita, mä jiskt' utji nayaru. Ay, kullakita, arsumay, kullakita. ¿Juma kuna phaxsis yuriritasa? Nayax llumpaqa phaxsinina yuriritwa. Ay, waliki, kullakita. ¿Jumasti? Nayax willkakuti phaxsi yuriritwa, kullakita. Ay, ¿y jichhüru kuna urunsa? Illapa uruwa, kullakita. Kullakita, ¿jichha kuna pachasa? Kuna pacha, anchitaw 6 alwat 14 k'atanakaw saraqi, kullakita. Kullakita, ¿juma uywanitati? Jisa, mä anuwa, sutipax Coco satawa, kullakita, saminisa janq'uwa. Mä phisiniwa, sutipax Yas, saminisa uqimpi, kullakita. ¿Jumasti? Nayax mä anunitwa, Bela satawa, saminisa ch'umphiwa, kullakita. Ah, waliki, kullakita. Kullakita, ¿qharüru kun luräta? Janiw kuns lurkäti, kullakita. Ukhamax thuquri sarañäni, kullakita. Sarañäni. Jisa. Jisa, sarañäni, kullakita. Sarañäni. Qharürkama, kullakita. Qharürkamay, kullakita Verónica. Ukhamakiw, yatichiri. Waliki, Vero, María. Pay suma, yatichiri. Waliki, waliki. Yatichiri, nosotros con Cristóbal, por favor. Ya, María Esther y Cristóbal. Cristóbal, ¿akanktati? Creo que no está Cristóbal. Creo que es Cris, pero... Ah, Cris, ¿estás aquí? Yatichiri, tal vez otro grupo. Sí, todavía no está Cristóbal. Otro grupo, espera, María. Ya, licenciado. Ya, khiti, kawkir qutusa, María Ticona, khitimpitasa? Nandompi, yatichiri. Ya. María Ticona, Nando. Qallantapxam. Ya. Aski urukipanay jilata. Aski urukipanaya kullakita, kunjamastas kullaka? Walikistwa jilata. Jilata, kawkiri sutimaxa? Nayan sutixaxa Nando Torres satatwa, jumasti kullaka? Nayaxa María Ticonatwa. Waliki kullaka, wali thayarakisa. Jisa, ukhama. Taski. Jisa, thayapuniwa. Jilata, anunitati, phisinitacha? Nayax mä anitun, ukhamarak mä phisitunitwa. Kullaka, jumasti kullaka? Nayaxa mä jisk'a anitunitwa. Ah, kuna saminisa jisk'a anituma kullaka? Jupaxa janq'uwa. Ah, jiwakipachawa. Jiwakiw jilata. Ah, waliki kullaka. Kunas irnaqta jilata? Nayax irnaqaswa aksa altupata uksana kullaka, jumasti? Ah, nayaxa aka centro de salud ukan irnaqta jilata. Ah, waliki kullaka. Kawksa tuqins jakasta kullaka? Nayaxa aka Viacha markan jakasiritwa. Ah, waliki kullaka. Jilata, jumasti, kawkan jakasta? Nayax altupat uksa Chukiaw markan jakasiritwa kullaka. Waliki. Jilata, Bolivia markasanxa cuarentena ukanktanwa. Kuna iwxawinaks jumax apayasma jilanakaru, kullakanakaru? Waliki kullaka, jiwasax taqi aka muntpachana, aka coronavirus ukham, uka ñanqha usuwa jiwasar walpini tukjañ munistu. Kamapi. Kuna iwxanak apayasma, jila? May sawpxarisma, ¿no? Ukhamaraki taqin yatiqirinakaru, kullaka jilanakaru. Jiwasaxa tuwaqasiñasa aka ñanqha usuta, ¿no? Jiwasax taqiniw aka protocolo de bioseguridad ukham apasktan, jiwasax sapüru, jiwasaxa amparanak jariqasiñasa jawunampi, ukhamaraki sapüru mistuñataki anqaru ñuku uskt'asiñasa, ukhamaraki jiwasax jani qutuqasiñasa, ¿no? Jiwasaxa walpini y tuwaqasiñäni aka ñanqha usuta kullaka. Ukhamaw jilata, uka ñukux nasa patarupuni uskusiña, yaqhipax kunkarukiw uskusipxi. Jisa, ukhamapiniw kullaka, yaqhipanakax jani sum uskusipxiti, jiwasaxa sumpin uskt'asiñäni, ukhamaraki walpini suma manq'anaka, ukhamaraki manq'asiñäni, ukham vitaminanaka, ukhamaki jiwasaxa aka ñanqha usu ampi yantaspa, sari juma kullaka. Jisa. Ukhamaraki alasir sarañäni ukkhaxa, jakanaka jaya jayaru sarnaqañasawa, jilata. Jisa, ukhampuniski kullaka. Ukhamaw jilata. Kuna pachaxis jilata? Anchitaxa, jichhax 6 alwatxa 22 k'atanakaw sarax kullaka. Ay, ratukirakisa pachaxa, sarxañän jilata, jikisiñkama jilata. Waliki, waliki kullaka, yaqhürurakiw parlt'asiñäni. Qhipürkama jilata. Ukakispaw, yatichiri. Walikiw, María, ukhamaraki Nando, waliki. Chakuch Cristóbal, akanxtati? Cristóbal. Ni chhaqatakipuniw. A ver, kawkir qutusa? Magali, khitimpitasa? Lina. Ya, qallantapxam. Ya. Aski alwakipan kullaka Lina, kamisaki? Aski alwakipanay kullaka, nayax walikistwa. Nayax ukhamaraki walikisktwa, mä llaki utjitu. Kunata? Mamaxaru ampara usu, wasüru qullañ utaru sarapta, pä qull churatayna. Uñjañamawa, wali usunaka sarnaqi. Jisa, jumasti wasürux kuns lurta? Wasürux qhaturux sarta, wali muxsa puqut alasta, ukhamaraki jach'a challwanaka. Nayatakix challwa thixi wali sumawa. Jisa, tataxampi wasürux wallaqi phayasitwa. Waliki, kullaka mä jawari parlama. Thayamp intimp sutinchawipax. Mä kutix thayamp intimpixa, khitis wali ch'amani uk yatiñatakiw yant'asipxäna. Uka pachax mä jaqiw jaya thakinjam uñstanïna. Ukhamasti thayax akham sasaw säna. Khä isip aywayrantisit jaqi uñjtati, khititix isip aparani ukaw atiptirini. Thayaw nayraqat yant'äna. Ukhamax jupax ch'aska wayrjamaw phust'äna. Ukhamapan chacha jaqix thayat jark'asiñatakix juk'ampiw isimpix isintasïna. Juk'amp thaya phust'ipan juk'ampiw isip katuntasïna. Thayax wali qariptaxa janiw juk'amp phust'xänti. Ukhamasti intix amukiw jan unxtasin wali ch'isi lupi lupt'äna. Chachax jump'iñarak qalltäna. Jan juk'amp junt'uñatakix isipaw apsusïna. Ukhamat intix thayaru atipjäna. Mä moraleja utji. Ch'ikhiñaw ch'amat sipans wakiskiri. Ukakiwa Lina, kullaka Lina. Wali suma Magali, aka nayax aymar arxawinaka parlama. Yatichak kunas arsuña, jan yatkasax amuskañawa. Qhip nayra uñasisaw sarnaqaña. Janiw jach'a jach'a tukuñakiti, kunas tukusirikiwa, siwa. Janiw kun achus juyras willañati, jachiriw siwa, ukat mach'a maranaka utjir siwa. Janiw jaqi masisar jachayañati, kunas ayniw siwa. Janiw awkir taykar tutkatasiña, kuna luraña, anikiwa, janiw jaqir unch'ukiñasa, k'umiñasa, wawa mä urux ukhamarakiw siwa, kullaka Magali. Wali suma uka aymar arxawinakamax. Kullaka, khä tatax khitisa. Ah, khä tatax ichutataxawa. Kawkirurak saraski. Ah, lawanchax qhaturu saraski. Kunawsas jumamp nayamp sarañani. Anchhita, anchhita. Janiw, janiw inti uru sarañani. Uka uru irpitata. Walikiskiwa. Ukhamax inti uru wali alwat jikisiñani. Sarxä. Qukakpantiwa inti urukama, Magali. Inti urukamay kullaka. Ukakiw yatichiri. Walikiw, walikiw. Kawkïr qutus jichhax, Porfirio, este, khitisa. Cristóbal, akankxtati. Chhaqatakipuniw. Jawsantam kullaka María, ikxpachaw. Kawkïr qutus jichhax. Creo que tiene problemas, licenciado, con su audio. Ah, sí, está desactivado, no activa, pero tal vez no nos está escuchando, ¿no? A ver, kawkïr qutus mientras soluciona Cristóbal, puede ingresar y salir, ¿no? Para volver. A veces eso, ¿no? ¿Cuál grupo? Kawkïr qutusa. ¿Ya no hay más grupos? ¿Es todo? Yatichiri, buen día. Sí, Juan, ¿ya? ¿Khitimpitasa? No tengo grupo, yatichiri. Igual. Entonces, Janiw. Ya, yatichiri, yo tampoco tengo grupo. Ya, entonces Juan, Isabel, improvisen. Ah, perfecto. Está bien, yatichiri. Ya dice. Suma aski uru jumataki kullaka. Jumataki ukhamaraki jilata. Kamisarakista, kullakita, kuns lurasista. Anchhita nayax janiw aka ist'askta, kawkix parlasktan uka. Wali sum parlasipxi, ¿no ve? Wali sum parlasipxi jilata. Nayr parlki uka, uka. Intita thayatrak parlasixa, ist'awaytati. Janiw sum ist'awaytti, ratu janiw mantañ churkayätti. Insistiskayätwa jilata. Y kunrak jichhüru lurasita. Kun jilata, janiw sum ist'ksmati. Kuns jichhüru lurasita. Ah, jichhüruxa nayaxa lurax estiru, kullakitaxaru visit'ir sarax, jichhürux urupawa, utaparu sarax visit'iri. Wali kusara, quizá mä qhumantäwi naya tuqit churarapitata, janiw uñt'kt kullakamar, pero qhumantatawa, sutixaru. Ya jilata, suma yuspagara, ukat uk sistaxa, na qhumantawa kullakitaxaru, juma partita, jilata. Ukhamapanay, ukat kunrak manq'a phayarapipxäta. Juparu gustixa, estiwa, fricasé gusti, khuchhi aychata. Jumasti jilata, kuns anchhit lurasta jilata, kunjama kawkhitans qamasta jilata. Aka Chukiyawu markank nayaxa, aka Villa Victoria uka lugaran nayax qamasta. Aka horasax, normal, isthapis sarañatakiwa. Ah, kawkir irnaqiri. Kawkir saräta. Sí, pues irnaqañ iskiw todavía. Ah, kawkhan irnaqt jilata. Kuns irnaqta. Consultora de educación ukana. Ah, ya ve, jilata. Walik jilata, walik. Animalitunakama utjtamti, phisisitunakama, jilata? Phisiw utjitu, Alberto sutiniw phisijaxa. Ay, jiwaki sutipa, jilata. Samipa kuna, este? Ch'iyarawa. Wow. Ay, mira. Ch'iyar jiwakisa. Phisi qallu apanipki utar ukaxa, jisk'akin ukat. Urqitu sapxituwa. Ukat ya saw apasinipta ukat. Akan jiltxi ukakiw. Janiw urqükataynat, qachitutaynawa. Ukakiw amuyasipta, janiw urqükataynat ukat. Uka sutini Alberto qhiparasax janiw cambiañjamaxit sutipax. Jach'axchixaya. Ay, jilata, mira, a ver, estiptamay. Engañaptamay, jilata. Engañasiptay, jilata. Ay, jilata. Mira, jilata. Jumansti uywanakam utjarakiti? Utji uywitaxa, nan igual mä phisisituxa utji, qachu phisisituxa utji, uka wawitanakaniw, jisk'a wawitanakaniski. Kimsa wawitanakaniw. Ay, jiwaki, jiwaki, jiwaki. Oh, chuksas llakista jilata, kamachäs kimsa wawampis, khitinakarus churä phisisitxa, llakisin, kamachi wawanïkuxasi. Uywasxakimay. Cómo pi, jilata. Nayakiw uywxchis istilata. Ukakipuni jani, capaz que jani sum uywaskit jaqixa. No ve, sufriw jilata. Sufriw animalito, yaqhipanakax. Sufriw. Ukhamakila. Sintisinjamaw apayataxa. No ve, jilata. Llakisinjamaw. Apayatiti. Mä wawapa apayiw, mä vecino apasiw ukat. Casualidad uñjapta ukat. Wali k'awriw pobre phisixa. Jani manq'ayatapäkiti. Ukhama phisila. No ve. Jutayasxiristu taxarus, uñch'ukisiniwayta. Ay, mira. Wali arnaqapxa. Pero a ver, talmampiki. Ya, jilata. ¿No ve? Ojalá y, ojalá utjaspa, khitis uywasiñ munaspa ukani, phisisiturinach utjani, sispa. A ver, akan parlañani taqinir, a ver, tal vez utjaspan, khiti munirinaka utjiw, phisi wali munataw taqinitakis. ¿No ve? Sum uywaspakaki. Wawaki ukat jani. Jach'aw uka alisnukxapxi. Como que, ay, ya jilata. Man parlasirakiñani. Ya, jilata. Jani armasitat qhumantawi, apayarapitataw. Ya, wali aski. Ya, jilata. Ya, qharürkam, jilata. Waliki, Juan, Isabel, walik, kawkir qutus jichhaxa? Cristóbal akanxtati? Chhaqatapuniw yatichiri, no creo que tiene problemas con su computador y su celular. Uy, qué complicado. Ahora esperamos mientras. A ver, ¿algún otro grupo? Kawkir qutusa? Taqinixaptati? Yatichiri, bueno, nayax, sapitawax, lurañ puedkti, o janicha? Ya, khitimpis, khitis jan yaqhan qutuniki? ¿Alguien no tiene grupo? Ya. Ya, yatichiri, conmigo nomás, tal vez si el compañero no va a poder, sino que también igual voy a hacer con el otro compañero. María José, ukhamax ya, qallantapxam. Askïrukïpan, jilata. Askïrukïpan, kullaka. ¿Cristóbal? José. Ah, José, perdón, parecía la voz de Cristóbal. Askïrukïpan jilata, kunjamasktasa? Walikisktwa kullaka, jumasti? Ah, waliki. Jumas kuna lurirïtasa, jumas jilata? Nayax yatichirït kullakita, jumasti? Yatichirïtwa, nayax igualaki. Ah, panisax yatichirïtanwa. Walik jilata, jumax kawkankir yatichirïta? Nayax Perú markanktwa, kawkitans yatichtwa ukax Acora satawa, Puno markana. Ah, walik. Naya aka La Paz markan yatichtwa. Ah, walik jichhüru uñt'asiñän, jichhürukipi quts lurasktanxa. Waliki, entonces. Jichhüru uñt'asina, nayax mä waynuch ukat uñt'ta, uka sutipax, ayja, anchita armasa sutipax, nayra, nayra pachan uñt'ta mä suma waynuch, suma parli aymar aru. Waliki, mä waynuch uñt'ta, ichax, este, amtxchätax khitisaniw wal amtxsapixistapilla, khitichixay uka waynuchuxa. Sí, armast sutipaxa. Edgar, Edgar, uka Puno markan uñast'itu, uka Titikak markan ukan jaqtsiti siriwa. Ya, ya, nayan masijächixaya, nayas ukan utjasta. Ichax wali thayapiniwa. Ukan juman yuriwiman kunjamächixay, thayarakiti. Aka La Paz markan wali thayapuniwa, thayapuniwa. Aka manqha nayas Zona Sur jakti, igual thayakiwa. Juma markan kunjamasa? Ukhamarakiw kullakita, wali thayapiniwa. Ichax wali isis ist'ataskta, ukatpin aka thayas hasta pasañjamaskarakixa. Isimpi, isimpi ist'apisañamaxawa. Ukhamaspaw kullakit, sino usuntsnaxalla. Jisa kullaka, jisa jilata, lurtati ch'uñu? Ch'uñux mä isk'it lurta, nanakax ch'uñu luratax qachu ch'uñ sapxtwa, juyphipaski ukax, jumanakasti? Nanaka, ch'uñuki sutipax, jumanaka muxsapachaw ch'uñumaxa. Sumawa, wali juyphiraki suma, juyphimpi wali suma ch'uñux pasixa. Waliki, waliki jilata, uka markanaka, Puno marka, kunampi utji, kunampi igual Titikak marka. Akanxa, a ver, kunas utjix, yapus lurasipxa, jayanakanxa uywanakjams uywasipxarakiwa. Waliki, juman utjiti uywanakaxa? Nayan uywajax, utajan utjix mä isk'a phisimpi mä anitumpi utjituxa. Jumansti kullaka? Janiw, pä anitu utji jichhaxa. Visita juti, pä anitu, mä qachitum, mä urqitumpi. Wali kusarakisa, kuna saminis anitunakamasti? May, a ver, samin, maya janq'u, maya ch'iyarawa. K'achakirakisa. Wa, Cintia natiripuni, pero. Ya, ukhamapiniw anitunakax wal anatisi, wali munasitux, ukatay ukham anatisitu anitunakasa, uywanakasa, ukhamapiniwa, nayax ukham phisijax, naya chikaw ikt'asix phisijaxa. Jumax janit phisinïktaxa? Janiwa, uywanakax q'añuchiriw, jichhaki uka uywanaka jutaski visitiru, janiw munkti naya sinti anunak, phisnak, ni uywanak, q'añuchiriw, pero jichhaya aka wawanakampi muni, muni wawanakaxa, muni anu, ukat jutiw aka anitunaka visitiri. Ukhamapini wawanakax wal uywanak munasixa. Ukhamapuni wawanakax muniwa, nayrapach anunaka apanim, apanim anu, sapur satapxiw, ukham munapxi wawanakaxa. Ukhamawa, uywat jachapxi wawanakasa. Qawqha maranïtas kullaka? Nayax walja maranïtwa, ukha jani sikt'añaw warmiruxa. Ya, chiqax, chiqax jani sikt'añakit. Nayañas, nayax walja maranirakta, na 53 maranïtwa. Waliki, juma. Naya, nayaxpa 40 maranïtwa. Janiw ist'asiwxtamti kullaka. Jilata, ist'astati? Icha ist'xsmaw kullaka. Aya, 40 maranït nayax sistma. Aya, janis ukax, tawaquskaraktasa, nayaxñas sinti maranïxaraktwa. Ratuk pasi maranaka. Ratuki pasix maranakaxa. 50 puriw. Uksan kunjamas vacunanakax kullaka? Mak vacunayasxtati? Jisa, Sinopharm, Sinopharm uka vacuna, vacunasitu, paypacha uskuyasistu, jilata, pero jichaxa jaqinakaxa munapkiti vacunasiña. Hombre lobo tukuyapxatayna, siwa, ukat, ya, arisipxiwa. Ya. Aksan ukhamaraki kullaka, niw partinakaxa vacunayasiñ munkit. Ukat akan maranit vacunapxitux primero 80 maran, ukat 70, 60, janiw nayarux purkitut, kamachiskichixay. 50 jichha puriskani, ukat uchapinchitanixay, janiw aski walja vacunax utjkiti. Ukat 50 marana wayt'awxan uka ya sarajaw vacunayasirix. Asxarañapï uka usuxa. Ukhapuni aka 30 marana, ukat vacunapxi. Waliki, jumanaka atipapxta, nanaka qhipt'atapxtwa. Ukhapuni. Yatichiri, ukch'itatakiw, yatichiri, walikiti? Yatichiri, ukch'akiw arst'awixa, walikiti? Aya. Parlaskiñani ki. Arusi. Ya, parlaski. Aruskiptaskiñani kunsa, kullaka. Walikiskiw José, walikiskiw kullaka. Walikiw María, walikiw José. Ichakuch kawkir qutumpis? Licenciado. Khitïtas, Cristóbal? Ya, Cristóbal, sí, licenciado, ichaw mantasinku licenciado, mayni uka kullakamni partes, uka tupan parte, que ellos tupanpi wakistasipas, licenciado. Ya, qallanta sipuekum, ya. María, wasitana. José. Kullaka María Esther. Sí, sí, aquí estoy, Cristóbal. Kullaka. Aski urukipanay kullaka María Esther. Aski urukipan jilata Cristóbal. Kunjamasktas kullaka? Nayax walikiskta jilata. Ay, kullaka. Wasurux utamar jutkasax pä anu jayni askichitux kullaka. Ay, jilata, uka pä anunaka ukhampuniwa, janit achjktam. Ay, uka pä anunakax jisk'an jach'anichitaynaxay kullaka. Maynirix t'ili anukiwa, jach'a anu wali qhuru, janit achjktam. Janirakiwa, uta punkukama arktanitu. Ukata jawir qatankama qay sarawaxchix. Ukampis kullak maysama, jilamax t'ant'alxaskana. Jisa, jila, jisa. Na tataxa t'ant'a luririwa, ukat jilaxaxa uka t'ant'anakax alwapuniw misturi alxiri. Ah, ukaxay kullaka. Mayaraki, akürunakaxa ch'uqi yapu aptapiri sartati. Janiw jilata, kayu usuxan sarkayituti. Nayax jani yapuchirk sarta. Ukampis ya ch'uqi yapu jilanakaxa aptapxpacha. Ay, ukaxaya. Nayan ch'uqi yapuxax walt'atawa. Qullu iraman sumxay achchitaynax. Ukampisa sullka jilanakaxaru alxayiri nayaxa khitaxa. Nayaxnixay pachanikstixa. Kawki qhatuns alxayata. Aka Chukiyaw markaru apani, Rodríguez qhaturu alxaya. Janiw aruwat alxkanit, qutut qutut khumut khumut alxsuni. Ukata ukaxa ratukïñataki kullaka. Ukaxay jilata, walja qullqinïta, qullq uñjata, wali qamiripchitaya. Jani ukhamakit kullaka. Taqikunas lurañachixay, ukat qullqi ukarukiw sarxani. Ukhamaw jilata. Ukhamax naya mä khumu apanirapita. Ay, yaw kullaka, mä pä khum apanirapima. Walik jilata, apanirapitatawapuni, janiw armasitati. Jisa kullaka, janiw armaskati. Ukhamsa aruskipt'awaytana. Yaqhüruw jikisiñan kullaka. Jikisiñkamay jilata, aski sarawayxata. Walik kullaka. Ukch'akispawa jilata yatichiri, yuspaxara, pay yatichiri. Walikiw, Cristóbal, María. Jichhax kawkïr yaqha qutusa. ¿Algún grupo falta todavía? ¿Es todo? ¿Nadie más falta? Yatichiri. Sí, Fernando. Naya sapitax lurañ puedkti o khitimpis puedkti. Khitis jan qutunïki. ¿Alguien que no haya realizado? A ver, están entrando. A ver, tal vez Romy, Rita, creo que han hecho. A ver. A ver, ¿alguien no tiene grupo? Fernando está solo, pueden improvisar. ¿Todos ya han realizado? Compadrito está. Ya, creo que nadie más, ¿no? Profesor, ¿qué dijo? Si alguien no tiene grupo, hay uno que está sin grupo igual para que improvisen. Sí, yo no tengo grupo, profesor. Ya, Rita y Fernando, qallantapxam. Ya. A ver, Fernando, ¿comienzas? Ok. Aski urukipan kullaka, kunjamasktasa. Waliki jilata, walikistwa. ¿Jumasti? Walikistwa kullaka. Kullaka, kawkan jakasta juma. Naya jakasta Perú markana. Ah, ukana. Jisa jilata. Kunjamaskisa clima ukana kullaka, akan Chukiyaw markana wali thayawa alwanakawa. Ah, ukhamaraki akanxa. Wali thayawa, wali thayakixa. Arumax ukhamaraki. Ukats kullaka, jichhürux kunarak lurata juma. Naya jichhüruxa wawanaka yatichaxa. Ukatxa utaxana phayasta. Ukatxa jayp'u tuqiru alaña saraxa. Jumasti jilata. Ah, naya, Kullaka. Kuns luras jumax jichhüruxa. Nayax ciudadaru kutuña saraxa. Siete en punto naya saraxa kuturu kullaka. Ah, wali. Jumax uywamax utjiti? Utjitu kullaka, mä phisisitu, ukat pä anitu. Ah. Jumasti kullaka. Nayax kimsa phisixa utjixa. Mä ch'iyara, mä, no, paya uqi. Wali jach'anakaxixa. Aw. ¿Qachunaka, urqunaka? Pä qachu, mä urqu. Ah, ujú. Parix lurta. Jani, jani, mä qachu. Ajá. Mä urqu. Sí. Ajá. Ah, wali. Walikusapuniw ukax, kullaka. Ukat, kullaka, ¿kun phayata jichhüru? Jichhüruxa phayaxa ch'uqi wallaqat chawllampi. Ah, ujú. Challwitampi. Jisa. Ah, wali suma ukaxa, kullaka. Akana, jilata, Jilata, ¿jumaxa phayañ yattati? Ah, nayax yat phayaña. Nayax yat, kullaka. ¿Kuna manq'añakax phaya yatista? Jumax yatista. Nayax lurta t'impunaka, fricasenaka, ukat chayrunaka, ukat, este, kunjamasaña akasti sutipax mayjitawa, kunjamasaña, armas, kullak, sutipa. Uka platonaka naya especialidad utana yatwa. Ah, wali, wali. Ujú. Akanxa uka manq'añ t'impu. Ajá. Ukan aka wali aljixa. Wali, wali sumawa. Wali sumawa, kullaka, uka platoxa. Jisa. Wali sumawa. Arwanaka uka manq'añawa cuerpuru junt'uchiwa. Wali, wali, waliwa. Ajá. Ujú. Mä kutiru recetama churitaxa. Ah, churamaw, kullaka. Jisa, este, jilata. Ukhamaki, kullaka, aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, jilata. Waliki, Rita, Fernando, waliki. Ujú. Pay suma, yatichiri. Waliki. Kawkïr qutumpis, ¿algún grupo falta o ya es todo? ¿Es todo? ¿Nadie más? Naya, yatichiri. Giovanna, ¿khitimpitasa? Kullakita Sise. Sise, ¿ukanktati? Yatichiri, aquí estoy. Ya, qallantapxam. Waliki. Aski alwakipana, kullakita. Kamisaki, kullakita. ¿Kunas sutima, kullakita? Naya Sise satätwa. ¿Jumasti? Nayan sutixa Cristalawa. ¿Kunjamastasa, kullakita Sise? Naya walikisktwa, kullaka. ¿Jumasti? Walikisktwa. ¿Qawqha maranitasa, kullakita Sise? Nayax awichitakajatwa. 22 maranitwa. ¿Jumasti? Nayax 23 maranitwa. ¿Qawqha kullakanitasa, kullakita Sise? Ay, nayax mä kullakanitwa, kullaka. ¿Y jumasti? Nayax janiw kullakanïkti. ¿Kuna luriritasa, kullakita Sise? Nayaxa yatiqiritätwa. ¿Jumasti? Nayax aymara yatiqiritwa. Ah, waliki. ¿Jumax kawkitätasa, kullakita Sise? Nayaxa aka Ciudadela markatätwa. ¿Jumasti? Nayax Viacha markatätwa. ¿Kunapachasa urumax, kullakita Sise? Nayaxa 5 anat phaxsinawa. ¿Y jumasti? Nayan urujax 27 anat phaxsinawa. ¿Kawkïris munat uywamaxa, kullakita Sise? Phisiwa. Mä phisiwa. ¿Jumasti? Ah, phisiwa. Waliki, ¿phisimax kunjamasa, kullakita Sise? Ah, jisk'itaw. ¿Jumasti? Ah, nayax jani phisinïkti. Waliki, kullakita Ceci, qhipürkama. Ya, qhipürkama, kullakita. Waliki, waliki. ¿Algún otro grupo ahí? ¿Falta? ¿Alguien falta? ¿Taqinit? Ya, walikiw, ukhamp tukuyañäni, ¿ya? Jichhüru tukuytan, aymar yatiqawa, ¿ya? Entonces, como ya saben, de aquí a unos dos, tres semanas ya van a estar sus certificados. Hoy les voy a mandar en la tarde o mañana en la lista en Drive para que puedan revisar igual sus nombres, ¿ya? Anterior ha habido unos dos o tres que estaban mal o estaba solamente con un apellido. Entonces van a revisar igual, ¿ya? Entonces les voy a mandar un link de Drive y ahí van a colocar si está bien, si han corregido o no han corregido. Ahí mismo, pero lo corrigen, ¿ya? No van a descargar y volver a subir, no. Ahí mismo lo corrigen. ¿Listo? Muy bien. Yatichiri. Sí. Falta la tarea, ¿verdad? Pero ya hemos mandado hasta el día domingo. Sí. Ah, no, pues la otra tarea, la del... Teníamos que escribir esa nueva hasta este sábado. El domingo háganlo. Ah, hasta el sábado hemos dicho, ¿no? Pero hasta el domingo háganlo, ¿ya? El día martes recién voy a enviar. Me falta otras notas, entonces lunes más voy a estar. Para que no estén a destiempo hasta el día domingo, ¿ya? Ya, porque nos mandó el Drive, ya está en el grupo, entonces hay que subir nomás. Correcto. Ya, entonces, yatichiri, nosotros para concluir tenemos el diálogo y lo que tenemos que enviar, no tenemos que enviar ninguna otra, no teníamos que enviar ninguna otra tarea, ¿verdad? No, pero el diálogo es individual, individual tienen que escribir, ¿ya? No es lo que han hecho. Sí, sí, correcto. Ya. Pay suma, yatichiri, tata yatichiri. Waliki. Ya, yatichiri, sí, sí. Todo es tres trabajos, ¿verdad? ¿O hay otro trabajo que yo me haya perdido? No tengo tres ahorita la trabajos más el diálogo. Serían cuatro. Correcto. Sí. ¿En el diálogo? No, un diálogo nomás. Ya, ya, yatichiri, pay suma. Waliki. Waliki. Yati... Sí, Romy. Yatichiri, yo me estoy, en estos momentos estoy reuniéndome al grupo, entonces me quiero actualizar porque estoy en movilidad, es decir, en viaje. ¿Aló? Sí, sí, le escucho, le escucho, Romy. Entonces, no sé si podría considerar para hoy día el diálogo mío o ya es mucho, no tengo grupo. No tienes grupo. Wow. Ah, no. Ahora, ¿qué hacemos? Yatichiri, la tarea es para, ¿cómo se llama? Para el domingo, pero me lo puede, una ayuda de eso, de cómo debemos de hacerlo. Es una conversación cualquiera, tema libre. Ah, ya. Ah, ya, grabado. No, escrito, escrito. Ah, ya. Ok, ok. Ok. Gracias de todas maneras. En plataforma está, o en Drive, ahí mismo están las indicaciones, ¿ya? Gracias, yatichiri. Waliki, ahora, ¿alguien más? La conversación ahora, mejor graba un video, ¿ya? Ya. Oh, pay suma, yatichiri. Waliki. ¿Alguien más? ¿Alguien quería hablar? No. Muy bien. Entonces, nos comunicamos por el grupo de WhatsApp. Yatichiri. Sí. ¿Hoy sería la última clase? Correcto. Hoy es nuestro último encuentro. Oh, gracias, yatichiri, por todos sus conocimientos. Es una persona muy paciente con nosotros y creo que nos transmite esa paciencia. Waliki, janiw kunäkis, kullaka. Ukhamaraki, yatichiri, pay suma. Waliki, ¿kunjamastasa? Ajá. Waliki, ukhamax yaqhürkama. Estaremos en comunicación a través del grupo de WhatsApp. ¿Listo? Waliki, jikisiñkama. Waliki, para plata. Yatichiri, se cuida mucho. Waliki, waliki, waliki. Yatichiri, muchas gracias por sus conocimientos. Aprendimos bastante, yatichiri. Gracias. Waliki, kullaka. Jikisiñkama.